Cazzo! Chi lo paga 100 ore? Ma boh, ma è lui che è andato là, io mica gli ho detto di andare là, potevo farlo io. Cioè. Però lo sta facendo meglio. Come lo facevo io, uguale. Solo diverso. Così non si sente nemmeno. Ahia, qua è nata una polemica, eh. Buon Natale. Ma non avevo capito che, cioè, era guanto di sfida. Si è offeso, si è offeso, si è offeso. No, no, era solo per esperimento, no? Non era leggero. Che io c'ho un'idea, ci mettevo più a dirtelo che fa. Ma io pensavo che dovevo fare una roba. Si è offeso, si è offeso, guardalo come si è offeso. Ma che offeso. Guardalo, guardalo. Ha detto: "Sto stronzo, se me lo diceva, lo facevo io." Dai, fai te, fai te. No, perché la percezione che avevo qua è quella che hai tu adesso. È troppo leggero, cioè. Cazzo. Se lo faccio con la... E sei tu che... Tipo con le mani. Guarda lì, un merlo. Cioè, tipo prendo il... Ah, anche. Che cazzo fai davanti a me? Dica che gruppo di